Mi rê zu çayo demin pir kê. Ez sarê xu bi awe, tu ebe awa germe mi vesnena pesnena. Vindena, hewn vînena, se kena? Hasar be. Wey. Tu rind a? Ez rind a, rind a nika. Sinik meni ke mi bivesno. Neyse, ina danê ke zu çay bisimîya. Qatê televîzyon kena? Xizmetkarû ge-gane xeletîye kena, qetê qusûrî de memanê. Eke awe rusnê tu ser, zaf hers mebê. Ma Ednan kerdo rezil, her ca ra ma vînenme. Êdî bes o. Ez amûne ke canê sima şîrîn bicêrine. Kom a ya, na cenike kom a ya? Rezalet. Ay, herde viskine kora. Se bîyo, no çiçko pîs a ya? Nê, dur so. Mi ra be dur so. Dur so, ma toxa meki. Ednan zerreveşayî yo, pîl ra pîl, qic ra qic beno. Her kesî rê yardim keno. Sima çitur nîyo çiyo xirabin kenê, nêsermayînê? Apê mi bom nîyo, saf nîyo, pençat nîyo, heqberê ra xu yeno, cilê xu awxe ra veceno, serkewit o. Ez zaf pişman bîne, vatena tu kon. Vatena tu kon, meraq meke. Raştî vana, ez zaf bîne pişman. Ma çi ke tu vacena kenme, tu Bîhterê qe toxa meke, canê mi bicê, ez canê xu don. Vatena tu çik a se, ez vatena tu kon. Mevacê ke Ednan bom o, heqberê xu nêno. O zerveşayî yo, zerotenik o, zeronerm o. Zor ra qe toxa nêvon. Sima xu kerdo soseret, î dima sima çiyo xirabin kenê. Ez canê sima can. Bîhterê qe toxa meke. Ez to ya nika nêzdî ra vînon, zaf xorta rindek a. Eke to mi de zewecîna, ez Bîhterê qe toxa nêkon. Destê mi pêcê, bê pîya şîme dinya xo, dinya mi, uca de ma veyvê xo kerdê, ma Bîhterê xo vekerd, her kes beno sa. Ma hona kî nêzewicîme, tenê jubîn nas kîme. Vanê verende dew de zu cenike bîya. Key ke beno sond, mîlet kono hewn, kono ra, sono hewn, na cenike pesewe yena, nîşena ra mîlet ser, vacena kî înû bixenekno. Tayê xenekînê, tayê kî ebe zor vecînê sodir. Ama ay kî vanê tu binê balîşna de zu derzêne dalde kena, key ke na cenike yena, na derzêne cêna, pira cinena, na cenike o taw bena vîn. Namê na cenike Helika Gizgin a. Tu Helika Gizgin a, mi ra vacê. Porê tu kî tenê gizgin ê, ço ke ez nu persu pers kon, mi ra vacê, to a ya? Ez porê xo her son sane kon. Porê mi gizik nîyo, a çêna apê min a. A zaf pîs a, ez rindek nî. Ez tu de zewecîn, hîrê hezarî kî qalin don pîyê tu. Hadî şîme, hadî şîme. Tîya, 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 veyve, veyve, melema mi tîya. Kemera mi nîya, veyve, veyve, pêşkî ra hermîya.